Tsingrangba khyang to aningsi ko ahechi chere. Yutsirdi apüm yang Khrista amai salam chomachre. Ihsa lithula ihrü mungkung diger apüm ninglanü. Nührü yutsir kukhi kang apüm de künyangre bu khüdu chomachingre. Ihsa alimih khitsukyu mütsanü ihsa müshirda chingi sala. Bekhyah pümla nührü dangkhidangnang kuirü khyang thrazi thsanü. Nührü yu amai lang bapala nührü de ngusukde. Khütang künyangre. Ihrünü nührü khyang rolinung chalinung tu sümbale. Ta Tsingrangbanü tu nührü akang kukhi apüm khyang müwajüsong bu khanglang tsü. Ihrü dangkhidangnang khangre. Tsingrangbanü mütozah nührü apüm müwajüsong. Tsingrangba yu, akheh ya khüdu chinyang ihsa te changda nyiba tsü. Ibrirü shati khüdu, arüh khüdulanü müya. Ibrirü khüdu, arüh khüdulanü müya. Hila chakene ihsa te changda nyire. Ini ta khire. Ibrirü khüdu, arüh khüdulanü müya. Atsichola, Tsingrangbanü, azikir khu, atrongpi ihsa chambarati, lang atrongnü chodako. Ta hiba achangka nyümong la, abinü ihsa te atsudhre khu chodacho. Abi khu Tsingrangbanü limih thricho, ko Tsingrangbanü tsiking kere tsanung abi throchecho. Tsingrangba ahechi tsü abinü temüla ngusure, abi tsü Tsingrangba kyo sanglae, ko athri chungcho tsü abi yu zi khu lisure. Amünyi tsurü münyi mülang pehjüba ngusukho khanglang abi ninglang yanglila amung thriba zi Tsingrangba tsalang tring pamcho. Hi Tsingrangba yu lile, Tsingrangba yu khu ihsa apüm müwajüsong. Dangkhidangnangre. Amung thriba, amichahba, Tsingrang, nü khyang aningsi chere. Limih la, lüpcho apüm dinü, atuba, amung thriba, amichahba tsü nü tu lile. Tsingrangti apüm michah-i, Tsingrang atuba tsü nü. Tase ziuba tsü nü. Amüiba wa Jisu, nü chah ihrünü yutsire. Chanyangsa, ihrü hiba nü Tsingrangba akang liba yu khüdu ihrünü nyinungba müküpde. Ihrü thoshe lümlong hiri apümnü nü müsachi chana he. Ihrü alimih shutsa amünyirü khüdu. Abüdongba Uwa, ihrü lümlong thoshe hiri apümnü nü müsachi chepo, amülanü nü Tsingrangba yutse, ihrünü nyinungba, khyachonungba, nü amülanü ihrü nyepü mipi ho thingna he, amüiba wa Jisu. Mükya mütüm bapala lirdi, akang apümnü khila piuchar. Hiba yu hi yuchirdi akang apümnü khila piuchar. Nü yo anna müsanü nyiba müpi akang laskinü thapat na he ko. Hi khuni ihrü apüm nengdang amüwanung thsasohnü apu Jisu nü khyang aningsi cho. Hiba pikha khikya hi nü khila pirang chonü dangkhidangnang thsare Uwa nü lümcho du thsaang. Amen. Hiba Tsingrangba yu chah-i chakena. Khikya Tsingrangba yu changda nyiba tsü. Tsingrangba tsü apüm michah-i atiu. Mahkhang la Tsingrangba tsü apüm michah-i amung thriba, atsingba, atiuba Tsingrang tsü abi, ba khanglang tsüba. Tsünü hinü changda nyire. Ihsanü khode, hiba Tsingrangba amüsa wa khaila khode san thengnang. Hila thranü liba tsü Tsingrangba tsü apüm tin tase azi. Tsingrangba tsü tase azi Tsingrang, aba khanglang ihsanü ngure. Ko hütsütuma, tanyasüla hiba Hebrew wa khala khode ihsanü thengrang. Hiba Hebrew wa khala thranü liba tsü hiri Hebrew rüti hila yutsirdi la. Thingkhang la, arüh tsü Judaism, Judaism lanü Christian kangnü rochoba rü mülung ti yang thrakchoba wa kha tsü ihsanü ngure hiba hi tsü khi thingkhang la. Ko Bible scholars tinü yoba tsü, hiba hi tsü fifth gospel eba, amüngauba yusi tsü kaka yula, amüngauba eba khanglang yureba. Tu thsachono, hiba tsü amüngauba eba arühnü yucho khangla ihsanü thingkhang la. Müya, Matthew, Mark, Luke, John, hiba müya yusi tsü, wa kha müya, hila tsü Jisu Khrista nengdang thranü lichoba hila ihsanü ngure. Ta ati tsü hiba Hebrew wa khaila sü kho thingrünü Hebrew wa khala tsü Jisu Khrista akang ko ati tsü abi nguchichodi thrachoba. Hütsü ngure. Hütsünü hiba Ibri wakha la sü Jisu Khrista akang, koda Jisu Khrista nguchichoti thranü leba hi, hütsünü himine sü amüngau ba yusi tsü wakha tsü lile peba fifth gospel lebe kangla yoreba. Eri Bible scholars tinü. Ko ihsanü khode hiba author, hiba Ibri kaka thaba, sünü thacho tsü ba, nyitsarü tsü khode ihsanü yangchi nü ver na Roman Catholic riti nü yoba tsü, hiba tsü khürünü tsü Paul nü thachireba, khürünü Apollos nü thachi, khürünü Silas nü thachi, khürünü Philip nü thachireba. Mahkhang la khürünü la Barnabas nü thachireba, khürünü Doctor Luke nü thachireba. Tunüo khangla hiba tsü Book of Acts, hütsürü sü, river shide thaba khangla thaba nü, Doctor Luke nü thachireba khangla khürünü la tsüta yoreba. Hiri arüh lang ba ba. Hütsürü sü arühnü thacho, nyitsarü ba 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 nü thacho thsaba khangla ta yoreba. Ta nyitsala, Church Fathers tinü yoba tsü, Church Father tinü yoba tsü. Ta hiba yo, kaka yo, apatung ba tsü. Sünü thacho hütsüba tsü, sünü hiba kaka thacho, hiba Ibri kaka sünü thacho hütsü tsü, Tsingrangba nü tu müthenü lile pü. Tase zepong Tsingrang God Almighty, abinü tu müthele pü khangla yonü lile. Ko hütsünü hiba author, sünü thacho hütsüba, nyitsarü yangchinungba hütsüba tsü, atungte ba mah, reba, hütsüba tsü atungte mah, sünü abinü thacho, abinü thacho ba hütsü yangchinungba tsü tsü atungte mah. Ta nyitsala, hiba Ibri shitila tu thranü liro, hütsüba yu tsü atungte wu ba e, pü khangla yonü lile. Ibri shitila tu thranü licho, hütsüba tsü atungte wu e, pü khangla. Ihsanü ngure hütsünü Ibri thüre sangreba anyüh, Ibri thüre asang, arüh thünye, Ibri müyü, thüre müyü, Ibri thürok, thüre thünye, Ibri kih khüdu, thüre müyü, sangreba müyü, thüre asang, arüh thüre, arüh thüre müyü. Hiri apüm la. Ihsanü tingnü müthede. Hiba kaka thaba, hiba Ibri yo wakha hi thaba, hiba nyitsarü hinü Tsingrangba tsü tase ze Tsingrang. Epü khangla abi khyang hechichoba, abi khyang aning thimüsuchoba Tsingrangba, hiba tase ze Tsingrangba khyang aning hechinü thimüsunü thrachoba, hütsü ihsanü ngure la tsü. Hiri arüh tila ihsanü ngure. Hütsünü ihsa alimih la chünye lang sü ihsa ting müdhe khangla, hiba Christianity, ihsa hiba Christianity hi tsü khüdu binü hütsürü sü. Tsü ye yauba, azikehba, tsü yaba tsü ihsanü ngureba. Limih mükya atung la Christianity khyang, samse samlo nü khesa yacho ihsanü ngureba. Ta nyitsala. Ade sü khaulang ihsanü tingde hiba yu tsürü, mülung tsü khüdu binü tsü yanü, zikeh tsü yaba tsü, tsü ihsanü ngureba. Ko Ibri khüdu khüdu lanü asang hi sü ihsanü khode tingrünü Tsingrangba nü tsü. Tsingrangba nü abi yusi ya tsü tsü. Ihsanü khode tingrünang ahi zingla chobi khyala. Nyitsarü papa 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 bichinü tsürü sü Tsingrangba nü choyokcho. Tsingrangba nü tsü azikehrüti papa bichinü sü nguchichoba ihsanü ngureba. Tsingrangba nü Isaiah te sü tsürü sü chotachoba. Isaiah chapter 6 la ihsanü tingkhangla. Isaiah te sü tsürü sü münguchiko chotachoba. Mahkhang la lipo shiti, lipo mükipo kih arüh thüre lanü mükipo anyüh tingkhangla. Jacob te mii, mii lang khunü Tsingrangba nü chotachoba ihsanü ngure. Khangla lipo thüre kih, khang nü chicho sangreba khüdu arüh thüre kih, hiri la tingkhangla Abraham ko Mosa nyüh te mii Tsingrangba nü, hütsürü sü, shirünü Tsingrangba nü chotachoba. Tsingrangba nü hiba pü. Anyüh te sü tsürü sü personally, hütsürü sü, shirünü chotachoba ihsanü ngure. Tsüta Tsingrangba nü hiri ahi zingla chola tingkhang la hiri azikehrüti. Hiri Tsingrangba nü abi chah yutsürüti. Hiri nyitsarüti papa papa te tsürü sü. Shirünü chotanü, hütsürü sü limih rüti khyang, Israelite tsürüti khyang, abi amüi tsürüti khyang tsürü sü, yusi tsü tsürü sü. Tsingrangba lümchung tilo rü tsüba tsü chomüchisokchoba ihsanü ngure. Ko hila khode ihsanü tingrünang ahi zingla chobi khyala nü tingba khangla. Hiri prophets ti, hiri azikehrüti ihsanü lüm tingrüba. Isaiah roh-i, Jeremiah roh-i sü. Mahkhang la hiri azikehrü papa te ihsanü ting müdhede hiri tingde ihsanü khütang aning khung khüdu. Arüh tsü khütang amüla atiba ihsanü lümrüba. Ta nyitsala ihsanü hiba Ibri wakha la khode thali khinü rorünang. Ibri wakha nü ihsa khyang nguchisokba tsü. Hiri prophets ti, Old Testament yo prophets ti, hiritinü la Jisu Khrista tsü adiuba e pü khangla yoreba. Mahkhang la ninglang riwürüti, angels ti, hütsürü sü, ninglang riwürüti tsü tsürü sü, khüdu binü amütsingchi yusi tsü, amüsa yusi tsü, hi müchirüti re pü khangla yoreba. Ta nyi hiri, ninglang riwürüti tinüsü Jisu Khrista tsü adiuba-i pü khangla ihsa khyang hila nyichehsohrüba. Khodesü, tunüo khangla hiri ninglang riwürüti nüsü Jisu Khrista khyang tusü müpachoba ihsanü ngurüba. Hütsünü ninglang riwürüti nüsü Jisu Khrista tsü adiuba-i pü ihsa khyang nyichehsohrüba. Ko Mosa khunü nyitsarüti hütsürüsü ayurü surulanü nüchehchoba. Limih shutsa la pülang ayurü surulanü nüchehchoba ihsa ngurüba. Tanye süla Mosa tinü Jisu Khrista tsü adiuba ihsanü hila ngure. Mosa-nü nyitsarüti khyang shutsa la hütsürüsü arüh khyang nüchehsohcho. Tanye Jisu Khrista-nü la Mosa tinüsü adiuba nguchi nguchichoba. Müchangkaba akang tsü yutsarüti khyang hiro jüchoba ihsanü ngure. Hütsünü Mosa-nü la shutsa la chongcha la nüchehcho ta Jisu Khrista-nü la müchangkaba akyahshang, müchangkaba akang nengdang nyitsarüti nüchehchoba ihsanü ngure. Ko Joshua, Joshua ihsanü khode thingrünang, Joshua tsü ihsanü Israelites rüti nengdang great leader, khütubinü tase zi langnüre pü ihsanü thapchare yukheh la minü hütsürüsü thsare. Khila thsare, yukheh la sü tsünü ngure. Tanye süla hiba Joshua tinüsü, hiba Joshua tinüsü Jisu Khrista tusü adiuba. Ko Jisu Khrista tusü tase zi pü hiba Ibrirü wa khaila nüsü khyang nyichehsohre. Ko hütsünü Jisu Khrista tsü hütsürüsü apüm tinü adiuba-i pü khangla thali ihsa khyang tsitsa sohba. Johan chiti khüdu thüre müyala ihsanü ngure. Johan chiti khüdu khüdu la ihsanü ngure. Ibri thüre thüre asang la ihsanü ngure. Ko Ibri thüre thüre thüku la ihsanü ngure. Hütsüta. Thiri thi müdhete anyemüyanung. Tsingrangba tsü hütsürüsü khütoi anyemüyanung. Jisu Khrista tsü khütoi anyemüyanung. Alimih la lang thüre tase azi. Langnürüti, yangthsarüti, azirüti, likhang nyitsarü apüm michah Jisu Khrista tsü tase azi. Jisu Khrista tsü amungthriba. Jisu Khrista tsü amichahba. Epü khangla ihsanü hila nyichehre. Ko hütsünü hila akhudiba Johan chiti asang thüku la sü yoba tsü tsünü. Jisu Khrista chah yutsarüti ihsa khüdunü khüdu müitanü, khüdunü khüdu chomangtanü ling pü hila ihsa khyang nyichehsohre. Ibrirü thüre asang la sü nguba tsü tsü. Ihsanü khüta Tsingrangba müiro hütsüro ihsanü aparü te sü yuje chonungba. Aparü te sü müinü linungba. Tsingrangba la müire pü ihsanü müi chorüba, müparüba, dangkhidangnang kherüba. Tanye khaulang ihsanü bürü khyang kyo chinü, khaulang ihsanü rak mütsa nguchirü chikhangla. Khaulang ihsanü müle mütsarü chikhangla, tsü ihsa tsü yuje Tsingrangba müire mah. Hütsünü ihsa khyang hiba Ibri wakha khunü nyichehsohba tsü. Hütsü Tsingrangba chah yutsarü khangla, Tsingrangba dikehrü Tsingrangba chah müparü khangla. Yujeba aparü khüdu mii ihsanü müinungba hütsü kyo. Aparü te mii ihsanü yuje chonungba hütsü. Hila khu hiba Tsingrangba amüsa wakha hiba yukhunü ihsa khyang nyichehsohre. Ibri thüre nyitsarü khüdu la khode ihsanü thingrünang. Hütsünü Tsingrangba chah ihsa kukhi thsang. Thrilarü thsang. Nüpü kang thsang, tsuzarü thsang, turü thsang. Ihsa apümnü Jisu Khrista chah tu ihsa nütse thingkehpü. Ihsa nütse tsü trakehpü Jisu Khrista chah tu, trakpü, thingkehpü khangla. Ihsa tsinung nüba, tunüo khangla, Jisu Khrista tusü apüm michah tase zi Tsingrang lile. Hütsünü azikehrüti, langnürüti, ninglang riwürü, hiri apüm tinü Jisu Khrista tsü amungthriba, Jisu Khrista tsü adiuba lile, Jisu Khrista tsü tase zi lile. Ko Jisu Khrista abi khunü tu nyümong mükhu ihsa te thingyare ihsa nyare. Riwürü shitila Jisu Khrista-nü abi monoti te yocho ihsa. Abi ninglang mülakeh tsinung thsade yocho ihsa. Ih hiri tu shutsa nührü yola mülang ta ih lede alimih müchangtashi ih nührü yola linung aba tsü. Chanyülang ihsanü Jisu Khrista müngure, tanye Jisu Khrista anü müsa ihsa te lile, nyümong mükhu ihsa thingyare, ihsa te nyanü lile. Hütsünü hiba church father tinü yocho ihsa, hiba Ibri wakha hi Hebrew yo author sü sünü trakcho pü khangla nyitsarü yangchiba hütsüba tsü atungte mah. Tanye hila tu thranü liro, Tsingrangba yu tu thranü liro, hütsü tsü khütang atungte. Hütsünü hiba Ibri wakha la thranü liba, hiba itsü khinü. Hütsüri du, Tsingrangba-nü khinyiba, khüdu si ihsa yutsarü khüdu thsanü. Linung nü pü khangla hiba yukhunü, ihsa apüm te choi chore, Tsingrangba-nü ayuchirüti apüm müwajüsohng. Amen.